Bones a toes y toos. Bien llegaos y bien llegaes a otru capítulu de Tendencies na Cai. Güei tamos equí en Xixón. No, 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 no. A ver, a ver, esto nun ye Tendencies na Cai. A ver, ye... ¿Qué ye, Marcos? Güei tenemos una entruga mui, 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 mui importante. ¿Tú qué yes, de melón o de sandía? Envíanosla Patricia Suárez dende Mieres. Lo meyor ye que responda esta entruga el Sumu. El Sumu. Bien, Sumu, a ver qué me tas diciendo. El Sumu dizme que no. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Amás de les hamburgueses, el Sumu me ta diciendo que sí, que la fruta hai que introducila. La fruta, al final, que ye, esti diz que ye meyor, meyor el melón que la sandía. ¿Y por qué? Dizme que ye meyor el melón porque ye verde y contién más ingredientes naturales que la sandía. ¡Ai, madre! Bono, la verdá ye que nun sé pa qué lu saqué, porque nun me ta respondiendo nada de nada de lo que toi diciendo. Namás que me diz que quier hamburgueses y la comida chatarra. Asina que na, Patricia, quedeste como tabes. A ver, perdonái, nos ta entrando un audio de nun sé de quién. A ver, dirección, dirección. Hola, mui buena, Maggy. Yo quería facete una entruga porque, bueno, yo sé que ye el día de la Pilarica, güei, y que préstame muncho, que ye un día perespecial pa el mi gatu, que ye de Belchite, y que ya estoy entrugando, hombre, Lourdes, quies tate quieta ya. Home, qué pesá yes a veces. Perdón, ye el mi gatu, que a veces ye un poco, sí, estoy entrugando, estoy entrugando, y gatu, quies tate quietu ya. Que bueno, que quería saber si güei ye un día mui especial pa que l'aragonés seya oficial, ya que ye el día de la Pilarica. Mira, ya lo pregunté, ¿estás contenta? Ya ta. ¿Cómo se envía esto ahora? ¿Cómo se envía? Ya ta, ya ta, ya ta enviao. Pues, dende Pli Presta, esperamos de verdá que l'aragonés seya oficial, asina como l'asturianu y el mirandés y otres llingües que tamién tienen los mismos drechos que el gallegu, el catalán y demás llingües. Asina que ye cuestión de tiempu y, sobre too, el papel más importante ye'l vuesu, non ye'l míu ya, que ya toi mui vieya, ye'l de la mocedá que reclame y salga a la cai a lluchar polos drechos. Y tamién usar aquí n'Asturies la toponimia oficial pa poner Oviedo, non, Uviéu, Langreo, non, Llangréu, porque asina, asina, poquitín a poquitín, vamos llograr el camín de la oficialidá. Besinos pa la mocedá. La verdá ye qu'esti Sumu pue ser que nun sepa de frutes ni de na, namás que de xintar y xintar. Pero la verdá ye que, güei, que ye'l día la Pilarica, sí, díxome que el camín a la oficialidá taba abiertu y que los participantes y los xugadores y les xugadores vamos a ser toos y toes. Asina que na. Besinos, chao.